Bahaya Seram dan tsunami Ambon merupakan dua peristiwa dengan waktu yang berbeda dan tempat yang berbeda. Jadi, basudara, dari beta punya video mengenang 351 tahun peristiwa tsunami besar yang melanda Kota Ambon dan menewaskan ribuan jiwa itu, kemudian banyak pertanyaan, banyak komentar-komentar dari basudara dong. Ada pro dan kontra, tapi beta sebagai orang yang membuat konten akan mencari informasi-informasi yang ada untuk mendukung beta dalam memberikan konten, dan juga karena ini mengenai satu peristiwa sejarah, sebisa mungkin untuk beta mendapatkan data yang terpercaya, informasi yang beta berikan buat basudara dong juga informasi yang dapat diterima dan punya data dan referensi yang jelas. Tapi bagi beta, orang yang buat konten selalu membuka diri, kolom komentar selalu ada untuk basudara dong komentar terkait dengan informasi-informasi yang mungkin keliru ataupun ada yang salah. Jadi, dari beta punya komentar, beta punya video itu, kemudian ada kaka Bojan 96 komen, "Kejadian itu di Seram sampai memisahkan dua kampung, Elpaputih dan Amahei." Habis itu kaka nyongkuku@gmail.com, "Bung, namanya Bahaya Seram, kalo seng salah, tahun 1818 atau 1819. Bukan tsunami Ambon, tapi Bahaya Seram. Kalo salah, buat koreksi." Nah, jadi kemudian buat beta untuk cari tahu juga informasi terkait dengan Bahaya Seram, dan sampe hari ini itu masih dikenang dan masih dilakukan doa untuk mengenang sudara-sudara, orang tua-tua yang hilang atau mengalami, menjadi korban pada saat peristiwa yang terjadi di Negeri Elpaputih maupun di Amahei. Nah, jadi beta jelaskan sedikit dulu terkait dengan tsunami Ambon itu. Nah, tsunami Ambon itu ada warga dari Eropa, nah, punya catatan yang jelas yang tinggal di Kota Ambon itu terkait dengan gempa dan disusul oleh tsunami yang terjadi di Kota Ambon itu pada tanggal 17 Februari tahun 1674 yang dicatat oleh ahli botani George Everhard Rumphius. Jadi itu merupakan salah satu referensi sehingga adalah cerita-cerita yang katong dapat 351 tahun silam ini. Tapi basudara dong yang tanya di mana dia punya lokasi pasti, dia punya tempat kejadiannya, itu beta pun tidak mendapatkan data karena sang penulis ini, George Rumphius ini pun tidak menjelaskan secara detail dia punya lokasi dan dia punya tempatnya. Tapi betul ada komentar-komentar dari basudara dong juga yang bilang kalo orang tua dulu-dulu ada menceritakan terkait dengan peristiwa tsunami dahsyat dan menewaskan ribuan jiwa. Nah, begitu pula beta kemudian cari informasi terkait Bahaya Seram, di mana paling terkenal atau dikenal di Amahei juga ada tugu untuk memperingati Bahaya Seram ini. Nah, kemudian di Elpaputih juga katong lihat dia punya sejarah itu pun ada dan hidup sampe hari ini. Nah, basudara, di Elpaputih sendiri itu awal mula terjadi itu gempa kecil, kemudian gempa sedang dan gempa besar, dan terjadilah tsunami, itu terjadi pada saat bulan Februari. Nah, tsunami di Kota Ambon 351 tahun lalu itu pun sama bulan Februari, dan yang terjadi di Elpaputih juga bulan Februari. Ada pendapat yang berbeda terkait tanggal yang terjadi tsunami di Negeri Elpaputih itu. Tapi bulannya Februari tahun 1899. Ada yang bilang tanggal 28 Februari atau tanggal 29 Februari. Basudara dong yang tahu informasinya bisa komen dulu. Nah, untuk informasi selanjutnya katong bahas terkait dengan Bahaya Seram, terkait dengan informasi-informasi beta sudah dapat. Ini beta punya datanya banyak skali. Basudara dong jang lupa komen untuk katong bahas terkait dengan Bahaya Seram yang melanda Negeri Elpaputih dan Amahei ini.